ꓮꓽ ꓙꓵ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓚꓳ opposite words ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓠꓲ basic English opposite words ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓶꓻ ꓓꓽ ꓡ ꓘꓶꓽ ꓚꓳ ꓑ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓑ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓐꓯ ꓮ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ opposite words ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓦꓳ ꓕ꓾ ꓦꓳ ꓕ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓳꓽ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓗꓳꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓛꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓩ ꓢꓲ ꓕ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓶꓻ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓩ ꓢꓲ ꓕ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓶꓻ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓕꓶꓻ ꓓꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓗ ꓡꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓓ꓾ ꓐꓯ ꓓ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓥꓳ ꓖꓴ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ I'm good ꓥ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓙꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓴ ꓓ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓩ ꓢꓲ ꓕ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓩ ꓢꓲ ꓕ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓡ ꓢꓲ ꓕ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓕ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓪꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓪꓯ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓛꓬꓽ ꓟꓵ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓛꓬꓽ ꓟꓵ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓦꓯꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓦꓯꓼ ꓛꓬꓽ ꓟꓵ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ꓿ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓗ ꓡ ꓥ꓿ ꓢ ꓘꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓯꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Good night ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓯꓸ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓪ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓷꓹ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓔꓷꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓑꓳ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓟ ꓠꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓽ ꓙ ꓫꓱ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓡꓯꓸ꓾ ꓡꓯꓼ ꓶꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓡꓯꓸ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓯꓼ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓯꓼ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓣꓯꓼ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓣꓯꓼ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓥꓳ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ that's wrong ꓮꓽ ꓟꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓩ-ꓓ ꓮ ꓐꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓩ-ꓓ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ-ꓓ꓾ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓑ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓐ-ꓓ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ꓾ ꓢꓲ-ꓢꓲ-ꓔ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓣꓳ ꓦꓯ-ꓑꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ I'm so happy ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓦꓯ-ꓑꓲ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓯꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓓ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓡꓻ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓡꓻ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓫꓱ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓑ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓥꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓑ ꓥ ꓮꓸ ꓔꓲꓸ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓚ ꓥꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓩ-ꓡꓯꓼ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓩ-ꓡꓯꓼ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓑ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓣꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓯ-ꓠꓯ-ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮꓯ-ꓠꓯ-ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗ-ꓟꓯꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓦ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ englishlisu.com ꓗꓪ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓙꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓯꓼ English to Lisu app ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓙꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓪ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ Google Play Store ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓪ ꓙ ꓗ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓪꓰ ꓔ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓞꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ see you next video.